Ina, ina, ina nami. Topere wunga mai anana re, ngaha kapai siki si ede re. Mulai ede re mai amana de. Nggahi ke dalam anana ede. Inana de, ndalao aka moti. Mulai ede re tiona kasi'i. Oi de ampo ja sampe lokona. Mulai ede re oi sampe lokona, mulai ede re oi wali sampe kendakena. Oi wali sampe dadana. Mulai ede re oi wali sampe ta iluna. Mulai ede re mimi lalona anana de, ra ndadi lalona wadu. Mulai ede re, au ndadi putri duyung. Inana ndadi putri duyung. Au ndake kaina ina. Ana, mai pu, mai pu. Sanai-nai ara ina ke. Nangi anana. Kauna mai inana de, kauna mai anana ara ke sanai-nai. Lima mene mani dia. Aka pede re, amana lao anana re, wunga anana wali re, no wali na dei so dia, pala wati dai na no kiaren. Mana re wunga edana, wunga ai mana re, ndadi putri duyung. Aka pede re, anana re, amana Amana de, rendana haju. Amana de, wunga lao dompona haju, inana de wunga ndadi putri. Amana de. Dompona haju de. Nata haju, dompona haju aka. Laina dompona haju, mori elo haju. Mori lalo haju, wau lalo masia. Mula de, mai lalo anana, mikir kesan kali ade ta. Kan nangi orang na anana. Ore ede re sia ra kan sisi. Iya, saudara ma e. Au kangki na bikin foto. Ndadi lalo sia ni dou ma kaya poda, dou ma sukses, dou ma anu, dou ma sabar, dou ma baik lalo. Dou ma tabu. Wara sia re, edana au wei ma kan, dou ma kancada dou siwe. Mai ni kala lalo sia de. Nabi na umana poda re. Rumah tingkat, rumah tingkat. Rumah tingkat, kepala dek 10. Tapi na turun lao kaina beta ma.